ହ୍ୟାଲୋ ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍, ସମସ୍ତଙ୍କୁ ମୋର୍ ନମସ୍କାର। ଆର୍ ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ହଉଛେ, ଆପଣମାନେ ସମସ୍ତେ କେନ୍ତା ଅଛନ୍? ସମସ୍ତେ ଭଲ୍ ଥିବେ, ଠିକ୍ ଠାକ୍ ଥିବେ। ଜୟ ମା ଲକ୍ଷ୍ମୀ। ମା ଲକ୍ଷ୍ମୀଙ୍କର୍ ପୂଜା କାଲ୍କେ ଅଛେ। ଆର୍ ଇଟା ହଉଛେ ଆଜି ବୁଧବାର ଦିନ ସକାଳର୍ ଭିଡ଼ିଓ ଆପଣମାନଙ୍କର୍ ସାଙ୍ଗେ ସେୟାର କରିଛେଁ। ଫାଷ୍ଟରୁ କହି ରଖୁଛେଁ, ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଯଦି ଭିଡ଼ିଓଟା ଭଲ୍ ଲାଗ୍ବା, ଲାଇକ୍, କମେଣ୍ଟ, ସେୟାର କରବେ, ନୂଆ ଯୁଡ଼ିଥିବେ ବେଲେ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରିଦେବେ ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍ ମାନେ। ଆର୍ ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ବର୍ଷା ହେଇଛେ ଆମର୍ ଆଡ଼େ। ଆପଣଙ୍କର୍ ଆଡ଼େ ବର୍ଷା ହେଇଛେ କି ନି ହେଇଛେ? ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ବର୍ଷାର୍ ଲାଗି କେତେ ସାରା ଶୀତ୍ ହଉଛେ। ଆର୍ ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଦେଖୁନ୍, ପେଚର୍ ପାଚର୍ ଲାଗୁଛେ। ଇଟା ଶ୍ରାବଣ ମାସର୍ ବର୍ଷା ଟାଇପ୍ର। ଆର୍ ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ହରଡ଼ ଗଛ୍ ମାନେ ବି କେନ୍ତା ଧୁଲି ଯାଇଛେ। ବହୁତ ସାରା ଫୁଲ ଆସିଥିଲା, ବହୁତ ସାରା ଫଳ ଆଇଥିଲା। ବର୍ଷା ଇଟା ହିଁ ସବୁ କଡ଼କା ମାଡ଼ କଲା ଭଲିଆ କରିଦେଲାନ। ଆଉ ଦେଖୁନ୍, ଇଟା କାଲ୍କେ ଗୁରୁବାରର୍ ଲାଗି ଇଟା ଆଘର୍ ଦିନ। ଇଟା ହଉଛେ 4 ବଜେ ଟାଇମ୍। ଆର୍ ସନ୍ଧ୍ୟା ହେଲେ ତ ଫୁଲ୍ ତୁଲି ନି ଯୁଗେ, କିଛି ଆମଡାଲ୍ ବି ତୁଲି ନି ଯୁଗେ। ଆଗରୁ ଯଦି ନି କରିଥିବ କଲେକ୍ସନ୍ ବେଲେ ରାତିରେ ହଇରାଣ ହେବ। ଆର୍ ଦେଖୁନ୍, ବର୍ଷାର୍ ଲାଗି ଇଟା ସବୁ ଦୁବ ଘାସ, ଆର୍ ଇଟା ଫୁଲ। ଆର୍ ଇଟା ଆମର୍ ଘର ସାମ୍ନାରେ ଗୁଟେ ବୁର ଗଛ୍ ଅଛେ, ସେ ବୁର ପତ୍ର ଇଟା ତୁଲୁଛେଁ ମୁଇଁ। ଆର୍ ଦେଖୁନ୍, ଇ ଜିନିଷ୍ ମାନେ ରଖିଦେଇଥିଲେ କିରି ନିଜକୁ ସୁବିଧା ହେସି, ଜଲ୍ଦି ଜଲ୍ଦି କରିହେସି ପୂଜା। ଆର୍ ଦେଖୁନ୍, କେନ୍ତା କେତେ ଧୁର୍ ଯିବା କାଣା, ଆପଣମାନଙ୍କର୍ ସାଙ୍ଗେ ସବୁ ମୁଇଁ ସେୟାର କରି ଚାଲ୍ମି। ଆର୍ ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ବୁର ପତ୍ର ତୁଲୁଛେଁ। ଗଛରେ ପତରରେ ପାଏନ୍ ଥିଲା ବୋଲିକିରି ଇଟା ଟିକେ ଅଡ଼େଇ ହେଇକିରି ତୁଲବାକେ ପଡୁଛେ। ଆର୍ ପାଏନ୍ ଦେଖୁନ୍, ଦିହିଁରେ କେନ୍ତା ଜର୍ କରୁଛେ, ଶୀତ ହଉଛେ। ଆର୍ ବହୁତ ସାରା ବର୍ଷା 3 ଦିନ୍ ହେଲାନ ଲାଗି ରହିଛେ, ଛାଡ଼ବାର୍ ନି। ଆର୍ ଏନ୍ତା ବର୍ଷାରେ ବି ଇଟା ହଟଲି ବି ଯେଇ ନି ହେବାର୍, କେନ୍ ସାମାନ ଆନି ନି ହେବାର୍, ଘରୁ ବାହାରି ହିଁ ନି ହେବାର୍। ଆର୍ ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ମୁଇଁ ତାର୍ପରେ ପଲେଇ ଆଇନିନ ଇଟା ନାନୀ ଘରର୍ ସାମ୍ନାକେ। ଆମର୍ ଘରର୍ ସାମ୍ନାରେ ଏନ୍ତା ଗଛ, ଇଟା ଫୁଲ୍ ଗଛ୍ ଲାଗିଛେ। ଟଗର ଗଛ୍ ଅଛେ, ମଧୁମାଳତୀ ଅଛେ, କଣ୍ଟା ମାଳତୀ ଅଛେ, ଆର୍ ସେ ସୁରୁ ସୁରୁ ଜାଇ ଜୁଇ ଫୁଲ୍ ବି ଅଛେ, ଆର୍ ଗୁଟେ ସେ ଚମ୍ପା ବି ଅଛେ। ବହୁତ ସାରା ଗଛ ଇନେ ଅଛେ। ଆର୍ ଇଠାନୁ ଇଟା ମୁଇଁ ତୁଲୁଛେଁ। ଆର୍ ଇଟା ଦେଖୁନ୍, ରାସ୍ତା ବି ପାଏନ୍ କେନ୍ତା ସର୍ ସର୍ ହେଇଛେ, ଦିହିଁରେ ପାଏନ୍ ପଡ଼ି ଯାଉଛେ। ମତେ ବି ଏନ୍ତା ଇଥିରେ ଶୀତ୍ ଲାଗଲା ଯେ ମୁଇଁ ବି ସିଉଟର୍ ପିନ୍ଧି ପକାନି, ନହେଲେ ଇ ବର୍ଷ ନି ପିନ୍ଧୁଥାଇ। ଆର୍ ଇଟା ଆମ୍ବ ଗଛ ବି ଅଛେ। ଦେଖୁନ୍, ଆମ୍ବ ପତ୍ର ବି ଜାଗାରୁ ତୁଲି ନଉଛେଁ। ଆର୍ ଆମ୍ବ ପତ୍ର ଖରାପ୍ ହେଇଥିଲା। ଦେଖୁନ୍, ଆମ୍ବ ଡାଳ ଆପଣମାନେ କେନ୍ତା ଲଗାସନ୍ ଯେ, ଆର୍ ଅଜୁଡ଼ାଟା ଲଗାସନ୍ ବୋଲସନ୍। ମୁଇଁ ପାଞ୍ଚଟା ପତର୍ ଥିଲାଟା ତୁଲିଛେଁ, ତାର୍ପରେ ଘରକେ ପଲେଇ ଆସ୍ନି। ଆର୍ ଇଟା ଦେଖୁନ୍, ଆଗରୁ ଯଦି ଝାଡ଼ୁ ନି କରିଥିବ, ଝୁଁଟି ଲେଖି ପାରବ କାଏଁ? ସନ୍ଧ୍ୟା ହେଲେ ତ ଝାଡ଼ୁ କରବାରଟା ମନା। ଆର୍ ଇଟା ଦେଖୁନ୍, ଆଘର୍ ଦିନ ଇଟା ସବୁ ଏନ୍ତା କରି ଚାଲଲେ ହିଁ କିରି ରାତିରେ ସବୁ କିଛି ନିଜକୁ ସହଜ ହେସି। ଆର୍ ଇଟା ଲୁଗାପଟା ଚେୟାରରେ ଅଛେ, ବହୁତ ସାରା କଚା ହେଇଥିଲା। ଆର୍ ଖରା ନି ଯେ ଇଟା ଗଦେଇକିରି ରଖବାକେ ପଡୁଛେ। ଆର୍ ଇ ବେଡରୁମ୍କେ ବି ଇଟା ଆସ୍ନି, ଇଟା ଝାଡ଼ୁ କରି ଆନ୍ନିନ। ଇଟା ଆମର୍ ଦୁଷ୍ଟୁ ବାବୁ ଦେଖୁଛନ୍ ଟିଭି। ତାର୍ ପରେ ଇଟା କିଚେନ୍କେ ପଲେଇ ଆଇନି। କିଚେନ୍ ସଫା ସୁତରା ହେଇକିରି ସବୁ ରେଡି ହେଇଛେ, ବାସନ୍ କୁସନ୍ ସବୁ ବି ମାଜି ସାର୍ନିନ। ରାତିରେ ଯାହା ରାନ୍ଧମୁ, ସେଟା ଖାଇକିରି ଫେନ୍ ମାଜବାକେ ପଡ଼ବା। ଆର୍ ଇଟା ଦେଖୁନ୍, ମୁଇଁ ଝାଡ଼ୁ କରି ନେଇ ଯାଉଛେଁ ସବୁଆଡ଼େ। ଆର୍ ଝାଡ଼ୁ କରି ସାରଲେ ଅରୁଆ ଚାଉଲ୍ ବି ବୁତରେଇ ଦେଇଛେଁ। ଆର୍ ଇଟା ମୁଇଁ ଶାଢ଼ୀ ବି ବଦଲି ସାର୍ନିନ। ଆର୍ ଇଟା ଖୁଆରେ ବି ପାଏନ୍ ହେଇଗଲା ଯେ ଇଟା ମୁଇଁ ସୁଇଚ୍କେ ବନ୍ଦ କରିଦେନି। ଆର୍ ଦେଖୁନ୍, ଦୁଆର୍ କେନ୍ତା ପେଚ୍ ପାଚ୍ କରୁଛେ ବର୍ଷାରେ। ଆର୍ ଇଟା ଫେନ୍ ମହାପୁରୁ ଘରକେ ବି ଆସ୍ନି, ଝାଡ଼ୁ କରି ନଉଛେଁ। ହେଟା ସବୁ ମୋର୍ ପଛପଟେ ଯେତ୍କି ବାସନ୍ କୁସନ୍ ସବୁ ଧୁଇ ସାର୍ଲିନ। ଆର୍ ଏନ୍ତା ଆରେଞ୍ଜ କରବାକେ ହିଁ ପଡ଼୍ସି। ପୂଜା ବିଧିଟେ କଲେ ତ ଆଘର୍ ଦିନ ସବୁ କରିଥିଲେ ଜଲ୍ଦି ଜଲ୍ଦି ହେଇଯାଏସି କାମ୍। ତାର୍ ପରେ ଇଟା ସନ୍ଧ୍ୟା ଟାଇମ୍ ହେଇଗଲା, ମୁଇଁ ସନ୍ଧ୍ୟା ଦେଇଦେନି। ଆର୍ ତାର୍ ପରେ ଇଟା ମୁଇଁ ମା ଲକ୍ଷ୍ମୀଙ୍କର୍ ଯେନ୍ ଜାଗାରେ ମୁଇଁ ବସାମି, ସେ ଜାଗାରେ ଇଟା 16 କୋଠି ପଦ୍ମ କରବାର୍ ଲାଗି ଇଟା ମୁଇଁ ପଦ୍ମ ଫୁଲ୍ ତିଆରୁଛେଁ। ଆର୍ ଦେଖୁନ୍, ମୋର୍ ଝୁଁଟି ଆପଣମାନଙ୍କୁ କେନ୍ତା ଲାଗ୍ବା ଯେ କମେଣ୍ଟ କରି କରି ବତାବେ। ଆର୍ ମୁଇଁ ଏନ୍ତା ଝୁଁଟି ଦେସିଁ। ଆର୍ ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ଏତ୍କି ଟାଇମ୍କେ କାଁ ହେଇଥିଲା, ଇଟା ନିକେ କରେଣ୍ଟ ପଲେଇ ଯାଇଥିଲା। ବଇଲେ ଇଟା ମୁଇଁ ଲାଇଟ୍ ଫେନ୍ ଲଗାନି ଆର୍ ଇଟା ଝୁଁଟି ଦଉଛେଁ। ଆର୍ ସେ ଗଲାପାଲି ବି ଏନ୍ତା ଡିଷ୍ଟର୍ବ କଲା କରେଣ୍ଟ। କରେଣ୍ଟ ନି ଥିଲେ ନିକେଁ ଭଲ୍ ନି ଲାଗେ, ଆର୍ ଉଁଖିଆରେ ବଢ଼ିଆଁ ଲାଗ୍ସି। ଆର୍ ଇଟା ମୁଇଁ ଝୁଁଟି ଦେଇ ଦଉଛେଁ। ଇପଟେ ରନ୍ଧା ବଢ଼ା ବି ଅଧା ଚାଲିଛେ, ଆର୍ ଇଆଡ଼େ ବି କରୁଛେଁ। ଆର୍ ଯେତ୍କି ଧୁର୍ ହେବା ବି ଝୁଁଟି ଦେମି। ଆର୍ ବାକି ଯାକ ଯାହା ଥିବା, ଫେନ୍ ରାତିରେ ଜଲ୍ଦି ଉଠଲେ ଫେନ୍ ରାତିରେ ହିଁ ଦେମି। ଆର୍ ଇଟା କାଁ ହେସି କି ଝୁଁଟି ମାଡ଼ିଲେ ମାଡ଼ି ନି ଯୁଗେ ବଲସନ୍, ସେଥିଲାଗି ବୋଲିକରି ଇଟା ସାଇଡ୍ ମନକୁ ମୁଇଁ ଝୁଁଟି ଦେମି ବୋଲି ଭାବୁଛେଁ, ମଝାରେ ନି ଦିଏଁ ବୋଲଛେଁ। ମହାପୁରୁ ଘର୍ କେବଲ୍ ଇଟା ଦେଇ ନଉଛେଁ। ଇଟା ମହାପୁରୁଙ୍କ ଆସ୍ଥାନରେ ଇଟା 16 କୋଠି ପଦ୍ମଟେ ଲେଖୁଛେଁ। ଆରୁ ଇଟା ତାର୍ ପରେ ଖଟ୍ଲିରେ ବି ଇଟା ଆଘୋ ମହାପୁରୁଙ୍କର୍ ପାଦ ଚିହ୍ନ ଦେଇ ସାରଲିନ। ଆଉ ତାର୍ ପରେ ରନ୍ଧା ଘର୍କେ ଯିମି। ରନ୍ଧା ଘରେ ବି ଚୁଇଲ୍ ଠାନେ ରାନ୍ଧି ସାର୍ଲେ ସଫା ସୁତରା ଫେନ୍ ପାରେ ତ କର୍ବାକେ ପଡ଼୍ବା। ସେଟା କରି ସାର୍ଲେ ସେଠାନେ ଫେନ୍ ଚୁଲ୍ହିରେ ବି ଦେଇଦେମି। ଆର୍ ମୁଇଁ ଚୁଲ୍ହିରେ ବି ସବୁଦିନ ଏନ୍ତା ଝୁଣ୍ଟି ଲେଖ୍ସି। ଚୁଲ୍ହି ବି ହଉଛେ ମା ଲକ୍ଷ୍ମୀଙ୍କର୍ ଗୁଟେ ସ୍ଥାନ। ମା ଲକ୍ଷ୍ମୀଙ୍କର୍ ଜାଗା ଯେନ୍ ଯେନ୍ ଜାଗା, ସେ ଜାଗାରେ ନିହାତି ହିଁ ଲେଖ୍ବା ଝୁଣ୍ଟି। ଆର୍ ଇଟା ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ମୁଇଁ ଝୁଣ୍ଟି ଦଉଛେଁ। ଆର୍ ଝୁଣ୍ଟି ଦେଇ ସାର୍ଲେ ତାର୍ ପରେ ଫେନ୍ ଯେନ୍ ଯେନ୍ଟା ଫଳମୂଳ ଟିକେ ଘିନି କରିଛେଁ, ତାହାକେ ଧୁଇ ଧୁଆ କରି ରଖିଦେମି। ତାର୍ ପରେ ଅଏଁଲା ଡାଲ୍ ନି ଆନିନ, ଅଏଁଲା ଡାଲ୍ ଟିକେ ଆନିକିରି ରଖିଥିମା ବଏଲେ ହଲ୍ଦି ଟିକେ ବାଟିଥିଲେ ଗାଧ୍ଲା ବେଲ୍କେ ମାଖ୍ମା। ଆର୍ ତାର୍ ପରେ ଆଉ ଟିକେ ରଖିଥିଲେ ମହାପୁରୁଙ୍କୁ ଯେତେବେଲେ ଗୁଧା ହେସି, ପଞ୍ଚାମୃତରେ ହଳଦୀ ଟିକେ ନିହାତି ଦିଆହେସି, ଅଏଁଲା ହଳଦୀ। ଆର୍ ସେଟା ବି ଦେମି। ସେଟା ରାତିରେ ହିଁ ଗାଧି କରି ଆଇଲେ ବାଟ୍ମି। ତାର୍ ପରେ ଇଟା ଦେଖୁନ୍, ହେଇଗଲା 3:30। ରାତିରେ ଉଠ୍ନି, ଗଧା ବୁଡ଼ା କନି। ଇଟା ବର୍ଷା ହେଇଥିଲା, ସେଥିର୍ଲାଗି ବୋଲିକରି ଇଟା ବାହାରେ ମୁଇଁ ଝୁଣ୍ଟି ନି ଦେଇ, ଇଟା ଭିତରେ ହିଁ ମା'ଙ୍କର ପଦ୍ମ ଫୁଲ ଆର୍ ଏନ୍ତି ଏଣ୍ଟ୍ରି ଦୁଆରେ ଇଟା ମୁଇଁ ମା'ଙ୍କର କଳସ ସ୍ଥାପନା କରି କରି ଯେନ୍ ମା'ଙ୍କୁ ଆନ୍ମି ଘର୍କେ ବନ୍ଦେଇ କରି, ଇଟା ସେ ଜାଗାରେ ଇଟା ମୁଇଁ ରାତିରେ ଗାଧି ବୁଡ଼ି କରି ଆସିକରି ଇଟା ଝୁଣ୍ଟି ଲେଖି ଦଉଛେଁ, ଦେଖୁନ୍। ଆର୍ ବହୁତ୍ ସାରା ରାଏତ୍ ଥିଲା। ଆର୍ ଯେତେ ରାତିରେ ଉଠି ପାର୍ବ, ସେତେ ରାତିରୁ କାମ୍ ସର୍ସି। ଆର୍ ଜଲ୍ଦି ଉଠ୍ନି ମୁଇଁ ବି। ଆର୍ ଲାଇନ୍ ଥିଲା, ଲାଇନ୍ ବାକି ନି ଭାଗି ଆଜି, ସେଦିନ ପଲେଇ ଯାଇଥିଲା। ଆର୍ ଇଟା ବର୍ଷା ପାଗରେ ଗଧା ବୁଡ଼ା ସବୁ ସାରିକରି ଇଟା ଫେନ୍ ଇଟା ମା'ଙ୍କର୍ ଇଟା ପାଦ ଚିହ୍ନ ଲେଖି ଦଉଛେଁ। ଆର୍ ଇଠାନେ ମା'ଙ୍କର୍ ବନ୍ଦାପନା କରି କରି ମା'ଙ୍କୁ ଘର୍କେ ନେମି। ବହୁତ୍ ସାରା ଅନ୍ଧାର୍ ହେଇଥିଲା, ତାଲି ଉଖିଆ ନି ହେଇଥେ। ବାହାରେ ବର୍ଷା ଯେନ୍ ହଉଥିଲା କିନି, ବାର୍ସୁନେ ଦେସି। ସେଦିନ ଯାଇଥିନି, ସେ ଗଲା ପାଲିରେ ହେନେ ବାର୍ସୁନେ ଝୁଣ୍ଟି ଲେଖିଥିନି। ଆଜି ବାକି ବର୍ଷାରେ ଭିଜି ଯିବା, ସେଥିର୍ଲାଗି ନି ଲେଖି, ଇଟା ଭିତର୍ ପଟେ ହିଁ ଇଟା ଦେଇଦେନି। ଆର୍ ଦେଖୁନ୍, ଆହୁରି ଲେଖ୍ବାର୍ ମନ୍ ଥିଲେ କାଁ କର୍ମା, ବର୍ଷାରେ ନି ଲେଖି, ତୁଳସୀ ଚଉଁରାରେ ବି ଆଜି ନି ଲେଖି। ତାର୍ ପରେ ଇଟା ମୁଇଁ ମା'ଙ୍କର୍ ଇଟା ଆନ୍ବାର୍ ଲାଗି ମା'ଙ୍କୁ ଇଟା ମୁଇଁ ବାର୍ ଦୁଆର୍କେ ଆସିକରି ବନ୍ଦାପନା କରୁଛେଁ। ଆର୍ ଇଟା ଦୁରିଆରୁ ଟିକେ ଇଟା କ୍ୟାମେରା ଥିଲା, ସେଥିର୍ଲାଗି ପାଖ୍ରୁ ଦେଖେଇ ନି ହେଲାନ। ଆର୍ ଇ ସାଇଡ଼୍ରେ ମୁଇଁ ଇଟା କାହିଁ ଲାଗି ଝୁଣ୍ଟି ଦେଇଛେଁ, ମାଡ଼ି ନି ହୁଏ ବୋଲିକିରି ଇ ସାଇଡ଼୍ରେ ଦେଇଛେଁ। ଆର୍ ଇ ଝୁଣ୍ଟିଟା ଇଘିଡ଼ି କାହିଁ ଇଟା ଲେଖିଛେଁ, ରାତିରେ ନି ଲେଖି, ଖାଲି ମହାପୁରୁ ଘରେନ ରାତିରେ ଲେଖିଥିନି। ଆର୍ ଇଟା ତାର୍ ପରେ ଗାଧି ବୁଡ଼ି କରି ଆସିକରି ଇଟା ଲେଖ୍ନି। ଆର୍ ତାର୍ ପରେ ଇଟା ମା'ଙ୍କର୍ ଫେନ୍ ହଳଦୀ ହୁଳଦା ସବୁ ବାଟ୍ନି, ଆର୍ ତାର୍ ପରେ ରଖିଦେଇଛେଁ। ଆର୍ ଇଟା ମୁଇଁ ମା'ଙ୍କୁ ଇଟା ଘର୍କେ ବନ୍ଦାପନା କରି ଆନ୍ବାର୍ ଲାଗି ଇଟା ସେଠାନ୍କେ ଆସିକରି ଇଟା କଳସ ସ୍ଥାପନା କରୁଛେଁ। ଆର୍ ଏତେ ସାରା ଧୁକା ହଉଥିଲା ଯେ ନି କହୁନ୍ ତ। ସେତ୍କି ବେଲ୍କେ ମୁଇଁ ତିନ୍ ଥର୍ ଦିଆସିଲି ମାର୍ଲି, ତଥାପି ବି ଲିଭି ଯାଉଥାଏ। ତାର୍ ପରେ ମା'ଙ୍କୁ ଆଗମନ କରି କରି ଆନ୍ଲି ଘର୍କେ। ତାର୍ ପରେ ଇଟା ମୁଇଁ କଳସ ସ୍ଥାପନା ଆଘ ଫାଷ୍ଟ୍ କରି କରିଦଉଛେଁ, ଦେଖୁନ୍। କଳସ ସ୍ଥାପନା, ଆମ୍ବ ଡାଲ ଇଟା ଆଉ ସିନ୍ଦୁର ଚନ୍ଦନ ଇଟା ଆମ୍ବ ଡାଲରେ ଲଗେଇଦେନି। ଆର୍ ଆପଣମାନେ କେନ୍ତା କର୍ସନ୍ ଯେ, ମୁଇଁ ଏନ୍ତା କର୍ସିଁ। ଆର୍ ଇଟା ନଡ଼ିଆ ଦେଇଦେଲି, ଆର୍ ତାର୍ ପରେ ଇଟା ଛିଟ ଦେଇଦେଲି। ତାର୍ ପରେ ଫୁଲ ଦେଇକିରି ମୁଇଁ କଳସକେ ସ୍ଥାପନା କରିଦେନି। ସେମାନେ ତ ହଉଛନ୍ ଅଗ୍ରପୂଜ୍ୟ, ତାଙ୍କୁ ଆଘ କର୍ବାକେ ପଡ଼୍ସି। ତାଙ୍କର୍ ଜାଗାରେ ଇଟା ଜାଗର ବି ଲଗେଇ ଦେବାର୍ ଲାଗି ଇଟା ସବୁ ରେଡ଼ି କରି କରି ରଖିଥିନି। ଆର୍ ତାହାଙ୍କୁ ଆଘ ସ୍ଥାପନା କରିସାର୍ଲେ ତାର୍ ପରେ ଲକ୍ଷ୍ମୀ ମା'ଙ୍କର୍ ଏତ୍କର୍ ଗଧାମି। ଆର୍ ତାର୍ ପରେ ଲକ୍ଷ୍ମୀ ମା'ଙ୍କୁ ବି ତାଙ୍କର୍ ସ୍ଥାନରେ ତାଙ୍କୁ ସଜେଇ ବଜେଇ କରି ସବୁ ରଖ୍ମି। ଆର୍ ତାର୍ ପରେ ପୂଜା ପାଠ୍ କର୍ମି। ଆର୍ ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ମୁଇଁ ଯେନ୍ଟା ଆମର୍ କଳସଙ୍କ ଠାନେ ଇଟା ମୁଇଁ ବତୀ ଲଗେଇଦେନିନ। ଆର୍ ତାଙ୍କୁ ଆଘ ସ୍ଥାପନା କରିଦେମା। ଆର୍ ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ମୁଇଁ ସେଠାନେ ଦେଇଦେଲି, ଜାଗର ବସେଇଦେଲି, ଆଉ ଇଟା ଧୂପକାଠି ଲଗେଇଦେନି। ଆର୍ ସେ ଜାଗାରେ ଇଟା ମହାପୁରୁଙ୍କୁ ବି ଟିକେ ସ୍ମରଣ କରିଦେଲି। ଯେକୌଣସି ମହାପୁରୁ କଲେ, ପୂଜା କଲେ ବି ଯେନ୍ ମହାପୁରୁ କରୁଥିବ, ସେ ମହାପୁରୁଙ୍କର ନାଁ ସବୁବେଲେ ନଉଥିବ। ଆରୁ ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ମୁଇଁ ଅଗ୍ରପୂଜ୍ୟଙ୍କୁ ସ୍ମରଣ କରିନେଲି, ତାଙ୍କୁ ବସେଇଦେଲି। ତାର୍ ପରେ ତାହାକୁ ଆବାହନ କରି ସାର୍ଲା ପରେ ଇଟା ମା ଲକ୍ଷ୍ମୀଙ୍କୁ ମୁଇଁ ଯେନ୍ ରେକ୍ରେ ରଖ୍ସିଁ, କାଲି ନିକା ସଫା ସୁତରା କରି କରି ରଖିଥିନି ମା'ଙ୍କୁ। ଇଟା ସବୁ ସେ ମହାପୁରୁମାନଙ୍କୁ ତଲ୍କେ ଧରି ଆନିନ। ଆର୍ ତାର୍ ପରେ ଇ ପିତଲ୍ ଢାଳରେ ନିକା ଇଟା ମହାପୁରୁଙ୍କର ସାମାନ ସବୁ ମୁଇଁ ଉପରେ ରଖ୍ସିଁ। ଇଟା ସେଟା ଆନିନ। ଏଥିରେ ସେ ଯେନ୍ ମାଣ, ଯେନ୍ଟା ଆମର୍ ମାଣ ବଏଲେ ଯେନ୍ଟା ସେ ଯେନ୍ ବାଉଁଶରଟା ଯେନ୍ ବନା ହେଇଛେ, ହେଥିରେ ମୁଇଁ ହେଟା ଧାନ ପୂରେଇକରି ରଖ୍ସିଁ ଇ ଯେନ୍ ଖଟ୍ଲି ଉପରେ। ଆର୍ ଇ ସାଇଡ଼୍ରେ ମା ଲକ୍ଷ୍ମୀଙ୍କୁ ସ୍ଥାପନା କର୍ସିଁ। ଏଟା ଦେଖୁନ୍, ମୁଇଁ ଧାନ ଦେଇଦେନି, ପୂରେଇଦେନି। ଆର୍ ତାର୍ ପରେ ହେଥିର୍ ଉପରେ ଯେନ୍ ତିନ୍ଟା ହଳଦୀ ଆରୁ ତିନ୍ଟା ଗୁଆ ଦେସନ୍, ହଳଦୀ ପାଣିରେ ଧୁଇକରି ସେଟାକେ ରଖ୍ମି। ଆର୍ ତାର୍ ପରେ ଧାନର୍ ମେଣ୍ଟି ଦେସନ୍ ଯେ, ଧାନର୍ ମେଣ୍ଟି ମୋର୍ ପାଖେ ନାଇଁ ନ। ମୁଇଁ ହେନ୍ତା କେନେ ନି ଦେଖ୍ବାର୍ ବି, ଦେଖ୍ଲେ ଆନିକରି ନିହାତି ଘର୍କେ ଆଏତି। ଇଟା ଯେନ୍ଟା ମାଣ ବୋଲଛେଁ, ଇଟା ନିକା ମୁଇଁ ହରିଶଙ୍କର ନରସିଂହନାଥ ଯାଇଥିନି, ସେନେ ଦେଖ୍ନି ଯେ ଆନ୍ଲି ଯେନେ। ତାର୍ ପରେ ମା'ଙ୍କୁ ଇଟା ଓଢ଼ଣା ଦେଇଦେନି। ମା'ଙ୍କୁ ଓଢ଼ଣା ଦେଇଦେଲେ ନିକା ବହୁତ୍ ସୁନ୍ଦର୍ ଲାଗ୍ସନ୍। ଦେଖୁନ୍, ମା କେତେ ସୁନ୍ଦର୍ ହେଇଗଲେ। ତାର୍ ପରେ ସବୁ ମହାପୁରୁମାନଙ୍କର୍ ବସ୍ତ୍ର ଇଟା ନୂଆଟା ବନେଇଛେଁ ଇ ବର୍ଷ। ମୁଇଁ ସବୁ ବର୍ଷ ହିଁ ବନାସି। ଇଟା ମୁଇଁ ନିଜେ ଗୁଟେ କପଡ଼ା କିଣି ଆନିଥିନି, ବଏଲେ ଇଟା ଫିରା ପଡ଼ିଥିଲା, ମତେ ବହୁତ୍ ଭଲ୍ ଲାଗ୍ଲା। ତାର୍ ପରେ ଅଧା ଓଢ଼ଣୀ ଘିନି ଆନିଥିନି, ସେ ଓଢ଼ଣୀକେ ବି ମୁଇଁ ନିଜେ ସିଲାନି। ଆର୍ ଇଟା ମା'ଙ୍କର୍ ଲାଗି, ସବୁ ମା'ଙ୍କର୍ ଲାଗି। ମୋର୍ ପାଖେ ନିକା ତିନ୍ଟା ଲକ୍ଷ୍ମୀ ମା ଅଛନ୍। ଆର୍ ଗୁଟେ ମୁଇଁ ପୁରୀ ଯାଇଥିନି ଯେ ଆନ୍ଲି, ଆର୍ ଦୁଇଟା ଆଗ୍ରୁ ମୋର୍ ପାଖେ ଥିଲା। ତାର୍ ପରେ ଇଟା ହଟ୍ଲି ନି ଯେଇ, ମୁଲାମୁଲି ନି ଆନିନ, ଖାଲି କେବଲ୍ ଆଖୁ ଇଟା ଥିଲା ମୋର୍ ପାଖେ ଯେ ଆଖୁ ଇଟା ଦୁହି ପଟେ ଡେକୋରେଟ୍ କରିଦେନି, ମା'ଙ୍କର୍ ଦୁହି ସାଇଡ଼୍ରେ। ଯାହା ଯେତ୍କି ମିଲ୍ଲା, ସେତ୍କି ମା'ଙ୍କର୍ ଠାନେ ଇଟା ଆଜି କର୍ବାକେ ପଡ଼୍ବା। କାହିଁ ଲାଗି ବର୍ଷାର୍ ଲାଗି ବୋଲିକରି ଆର୍ ହଟ୍ଲି ଆଜ୍ଞା ନି ଯେଇନ, କିଛି ନି ଆନି। ନାହେଲେ ଯାହା କିଛି ବହୁତ୍ ଜିନିଷ୍ ଆସିଥିତା। ଆର୍ ଇଟା ଜଣେ ଗଲେ ଯେ ତାଙ୍କୁ ଇଟା ମୁଇଁ ଫଲମୂଲ୍ ଟିକେ ଘିନେ କର୍ମି ବୋଲିଥିନି, ସେମାନେ ବି ବର୍ଷାରେ ଯେଇ ନି ପାର୍ଲେ। ଦାଦା କେବଲ୍ ଯେଇଥିଲେ ଯେ ଆନିଥିଲେ ଯେ ଅଧା ଅଧା ନାନୀର୍ ସାଙ୍ଗେ ଆମେ ଭାଗ୍ କନୁ। କୋଦେଲ୍ ଆର୍ ଅଙ୍ଗୁର୍ ଖାଲି ଆନିଥିଲେ, ଆର୍ ଅଲଗା କିଛି ଦାଦା ବି ନି ଆନି। ଆର୍ ଆଘର୍ ପାଲିରେ ଘିଅ ଘୁଆ ଯାହା ଆନିଥିଲେ, ସେ ସବୁ ଚିନି ଚୁନା ଯାହା ଥିଲା, ସେ ସବୁରେ ନ ଇ ପାଲି କାମ୍ ଚଲେଇ ଦେବାକେ ହିଁ ପଡ଼୍ଲା, ଆର୍ ନି ଯେଇନ। ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ମୁଇଁ ମା'ଙ୍କୁ ସଜେଇ ଦଉଛେଁ, ଫୁଲ ଦେଇକିରି ବି ସଜେଇ ଦଉଛେଁ। ଆର୍ ତାର୍ ପରେ ଇଟା ମା'ଙ୍କର୍ ଜାଗାରେ ଇଟା ମୁଇଁ ବତୀ ଲଗାମି ବୋଲିକିରି ସବୁ ଆରେଞ୍ଜ କରୁଛେଁ। ଆର୍ ଦେଖୁନ୍, ମା'ଙ୍କୁ ତ ତିନ୍ଟା ଧୂପରେ ହିଁ ଦିଆହେସି। ଇଟା ସିନ୍ଦୁର ଆର୍ ଚନ୍ଦନ ମା'ଙ୍କର୍ ନେ ଲଗେଇଦେନି। ଇଟା କଳସରେ ବି ଗୁଟେ ସ୍ୱସ୍ତିକ୍ ଚିହ୍ନ କରିଦେନି। ଆର୍ ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ସବୁଥିରେ ହଳଦୀ, ସିନ୍ଦୁର, ଚନ୍ଦନ ଲଗେଇଦେନି ନ। ତାଙ୍କର୍ ପାଖେ ମା'ଙ୍କର୍ ଯେନ୍ ଦର୍ପଣ, ପାନିଆ ଆର୍ ତାଙ୍କର୍ ଶଙ୍ଖା ଚୁଡ଼ି ଯାହା କିଛି ସବୁ ଥିଲା, ତାଙ୍କର୍ ଆଗରେ ରଖିଦେଲି। ଆର୍ ଇଟା ମା'ଙ୍କର୍ ତ କଜଳ ବି ବହୁତ୍ ପ୍ରିୟ, କଜଳ ବି ହେଠାନେ ରଖିଦେଇଛେଁ। ଆର୍ ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ତାର୍ ପରେ ଫେନ୍ ଗୁଟେ ଇଟା ବତୀ ଲଗାନି ଆର୍ ଆଳତି କରିଦେନି। ମା'ଙ୍କର ତ ତିନି ଧୂପ ଆଳତି କରାଯାଏସି। ଆର୍ ଇଟା ଦେଖୁନ୍, ପ୍ରଥମ ଧୂପ। ତାର୍ ପରେ ମୁଇଁ ଇଟା ଶଙ୍ଖ ବଜେଇଦେନି ମା'ଙ୍କର୍ ପୂଜା ସମୟରେ। ଆର୍ ଆଳତି କଲା ବେଲ୍କେ ଘଣ୍ଟି ବି ବଜେଇକିରି ହୁଳହୁଳି ଦେଇଦେନି। ଆର୍ ତାର୍ ପରେ ଇଟା ମୁଇଁ ଶଙ୍ଖ ବଜେଇଦେନି। ଶଙ୍ଖ ତିନ୍ ଥର୍ ବଜାସନ୍ ବୋଲିକିରି କହେସନ୍, ଇଟା ହେଥିର୍ଲାଗି ତିନ୍ ଥର୍ ବଜାନି, ଧୁଇଦେନି। ଆର୍ ଇଟା ଶଙ୍ଖକେ ବି ରଖିନେଲି। ମୋର୍ ପାଖେ ନିକା ଦୁଇଟା ଶଙ୍ଖ ଅଛେ। ଗୁଟେ ଶଙ୍ଖ ଟିକେ ପ୍ରାୟ ବାଜେନି, ଆର୍ ଗୁଟେ ଯେନ୍ଟା ପୁରା ବହୁତ୍ ବଢ଼ିଆ ବାଜ୍ସି। ଆର୍ ଗୁଟେ ଶଙ୍ଖ, ଦୁଇଟା ଶଙ୍ଖ ଦୁହି ପଟେ ରଖିଥିସି। ଆର୍ ତାର୍ ପରେ ଇଟା ମୁଇଁ ଘୋଗୋଲ୍ ଆରତି ବି କର୍ବାର୍ ଲାଗି ହେଟା ମୁଇଁ ଆଗ୍ରୁ ସବୁ ରେଡ଼ି କରିକରି ରଖିଛେଁ। ନଡ଼ିଆ କତା ଦେଇକରି ହେଥିରେ ହେଟା ଧୂପ ଆଳତି ମା'ଙ୍କର୍ କରିଦେମି। ଇଟା ଦୁଇ ନମ୍ବର୍ ଧୂପ ହେଲା। ତିନ୍ ନମ୍ବର୍ ଧୂପ ହଉଛେ କର୍ପୂର ଆଳତି। ମୁଇଁ ଏନ୍ତା ତିନ୍ଟା ଧୂପ ଆଳତି କର୍ସିଁ। ଆର୍ ତାର୍ ପରେ ମା'ଙ୍କର୍ ଯେନ୍ ଦିଆହେସି ଫଳମୂଳ ନିକେଁ, ଆମର୍ ଯେନ୍ଟା ଇ ବାଳ ଭୋଗ କହେସନ୍, ବାଳ ଭୋଗ ବି ଦେବି। ଇଟା କର୍ପୂର ଆଳତି କରିଦେନି ମା'ଙ୍କର୍ ନେ। ଦେଖୁନ୍, ଇଟା କଳସରେ ବି ଆଳତି କରିନେନି। ତାର୍ ପରେ ମା'ଙ୍କୁ ମୁଣ୍ଡିଆ ମାରିନେନି। ଜାଣା କହେବାର୍ କଥା, ଜାଣା ମାଗବାର୍ କଥା, ମା'ଙ୍କର୍ନୁ ମାଗିନେନି। ମା ତ ଯାହା କିଛି ସବୁ ଦେଇଛନ୍, ସେ ମାଟି ଛିଇଁଦେଲେ ବି ସୁନା ପାଲଟି ଯାଉଛେ। ଆର୍ ମା'ଙ୍କୁ ହିଁ ଯେତ୍କି ଭକ୍ତି ସେତ୍କି ସହକାରେ ସବୁ କିଛି କରୁଛେଁ। ଆର୍ ମା'ଙ୍କର୍ ନୁ ବଡ଼୍ କିଏ ଅଛେ? ଆରୁ ଦେଖୁନ୍, ତାପରେ ମୁଇଁ ସେନେ କରି ସାର୍ଲା ପରେ ଇଟା ବୃନ୍ଦାବତୀଙ୍କର୍ ନିକେ ଆଏସି। ବୃନ୍ଦାବତୀନେ ସବୁଦିନେ ସନ୍ଧ୍ୟାରେ ସନ୍ଧ୍ୟା ବତୀ ଦେସି ଆର୍ ସକାଳୁ ପାଣି ଦେସି। ଆଜି ଇଟା ଦୀପ ଲଗେଇ ଦଉଛେଁ, କାହିଁ ଲାଗି ଆଜି ପର୍ବପର୍ବାଣୀ ଦିନ୍, ପୂଜା ଦିନ୍ ବୋଲିକରି। ନାହେଲେ ସନ୍ଧ୍ୟାରେ ହିଁ ନିହାତି ସବୁଦିନ ସନ୍ଧ୍ୟା ଧୂପ ଦେସି ବୃନ୍ଦାବତୀଙ୍କୁ। ଆର୍ ସୂର୍ଯ୍ୟଙ୍କୁ ବି ମୁଇଁ ସବୁଦିନ ପାଣି ଦେସି, ହେ ଟାଇମ୍ରେ ହିଁ ଦେଇଦେସି। ଆଳତି ଟିକେ କରିନେନି। ଆର୍ ଇଟା ସବୁ ପାଣି ଦେଇଦେନି, ଆର୍ ତାର୍ ପରେ ଇଟା ଆର୍ ଥରେ ଆଳତି କରିନେନି ବୃନ୍ଦାବତୀଙ୍କୁ ନେ। ଆର୍ ତାପରେ ତାଙ୍କୁ ବି ଇଟା ମୁଇଁ ଜୁହାର୍ ହେଲି। ଆର୍ ତାଙ୍କର୍ ଇଟା ସୂର୍ଯ୍ୟଙ୍କୁ ପାଣି ଦେଇଦେଲି, ଜୁହାର୍ ହେଲି। ଆର୍ ତାର୍ ପରେ ଇଟା ତୁଳସୀ ମୂଳର୍ ମାଟି ବି ନେଇକିରି ମୁଡ଼େ ଲଗାନି। ତାର୍ ପରେ ଇଟା ପଲେଇ ଆସ୍ନି ମହାପ୍ରଭୁଙ୍କର୍ ନିକେ, ମା ଲକ୍ଷ୍ମୀଙ୍କର୍ ପାଖ୍କେ। ମା ଲକ୍ଷ୍ମୀଙ୍କର ପ୍ରିୟ ହଉଛେ ଯେନ୍ଟା ପଣା ଭୋଗ, ଇଟା ପଣା ଭୋଗ ଟିକେ କର୍ବାର୍ ଲାଗି ନିକେ ମୁଇଁ ଗୁଟେ ଡବାରେ ସବୁ ଭରିକରି ରଖିଛେଁ। ପଣାରେ ମୁଇଁ କାଣା କାଣା ନେସିଁ, ଆପଣମାନଙ୍କୁ ବତଉଛେଁ। ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ଗୁଟେ ଇ ଗିନା ଯେନ୍ ଧରିଛେଁ, ଇଟା ଇଥର ମୁଇଁ ଯେନ୍ ପୁରୀ ଯାଇଥିନି ଆନିଛେଁ। ଇଟା ହଉଛେ ତମ୍ବାରଟା। ଆର୍ ପଣା ଭୋଗ ଲଗାବାର୍ ଲାଗି ମତେ ବହୁତ୍ ବଢ଼ିଆଁ ଲାଗ୍ଲା, ସେନୁ ମୁଇଁ ଆନ୍ଲି ଇଟା। ତାର୍ ପରେ ଦୁଇଟା ଗ୍ଲାସ୍ରେ ଦେଖୁନ୍ ପାଣି ଦଉଛେଁ, କାହିଁ ଲାଗି ଗୁଟେ ଗ୍ଲାସ୍ ଦେମି ଇଟା କଳସଙ୍କୁ ଆର୍ ଗୁଟେ ଗ୍ଲାସ୍ ଦେମି ମା ଲକ୍ଷ୍ମୀଙ୍କୁ। ସେ ଜାଗାମାନକୁ ଯେନ୍ ଫଳ ଦେମି, ତାଙ୍କୁ ଯେନ୍ ଭୋଗ ଲଗାମି, ଆଚମନ କରବି ବୋଲିକରି, ଆର୍ ଏନ୍ତା ଇଟା କର୍ସିଁ। ଆର୍ ଦେଖୁନ୍, ମୁଇଁ ଇଟା ପଣା ଭୋଗ ହେଟା ଦେଇଦେନି। ପଣାରେ ମୁଇଁ ନେନି ଗୁଡ଼୍, ଆର୍ ତାହିଁରେ ନେଲି ଇଲାଚି, ଲବଙ୍ଗ୍, ଆର୍ ସେଥିରେ ଦେନି ଗୋଲମରିଚ। ଏନ୍ତା କରି ମୁଇଁ ପଣା ଟିକେ ବନାସି ଆର୍ ମା'ଙ୍କର୍ ନେ ଲଗାସି ପଣା ଭୋଗ। ତାର୍ ପରେ ଇଟା ମୁଇଁ କଦଳୀ ଫଳକେ ଇଟା ଭୋଗ କରିନେଲି। ଇଟା ଗୁଟେ ଭୋଗ କର୍ମି କଳସରେ, ଆର୍ ଗୁଟେ ମା'ଙ୍କର୍ ଠାନେ। ଇଟା ବାଳ ଭୋଗ, ସଖାଳୁ ଯେନ୍ଟା ଦିଆହେସି ବାଳ ଭୋଗ। ଆପଣମାନେ ବି ସମସ୍ତେ ତ ହେନ୍ତା କରୁଥିବେ। ଇଟା ମୁଇଁ ସଜେଇ ନେନି। ଦେଖୁନ୍, ଇଟା କଳସ ଠାନେ ଦେମି। ଦୁଇ ଜାଗାରେ ଭୋଗ ଲଗା ହେସି, ଯେକୌଣସି ଭୋଗ କଲେ ବି। ଇଟା କଳସଙ୍କ ଠାନେ ଆଘ ଇଟା ଭୋଗ ଲଗେଇନେନି, କାହିଁଲେ ତାଙ୍କୁ ତ ଆଘ ସ୍ଥାପନା କରାହେଇଛେ, ତାଙ୍କର ଆଘ ଭୋଗ ଲଗାବାକେ ପଡ଼ବା। ଆରୁ ଏଟା ତାଙ୍କୁ ଆଘ ଭୋଗ ଲଗେଇଦେନି। ତାର୍ ପରେ ଲକ୍ଷ୍ମୀ ମା'ଙ୍କର୍ ପାଖେ ବି ଭୋଗ ଲଗାମି। ଇଟା ମୁଇଁ ଲଗେଇଦେନି ନ, ଆର୍ ଇଟା ଜୁହାର୍ କରିଲେନି। ଆରୁ ଦେଖୁନ୍, ତାର୍ ପରେ ଇଟା ଲକ୍ଷ୍ମୀ ମା'ଙ୍କର୍ ଠାନେ ବି ବାଳ ଭୋଗ ଲଗାମି। ଆଜି ଛେନା ନଡ଼ିଆ କିଛି ନି ଆନି ଆସିନି, ଖାଲି ଫଳ ନ ଦୁଇ ପ୍ରକାରଟା ଆଇଥିଲା। ଯେତ୍କି ଆସିଥିଲା ମା'ଙ୍କର୍ ଠାନେ ସେତ୍କି ହିଁ ଅର୍ପଣ କରି ନଉଛେଁ। ତାଙ୍କୁ ବି କଦେଲା ଅଙ୍ଗୁରିଟା ଅର୍ପଣ କରି ନଉଛେଁ। ଆର୍ ତାର୍ ପରେ ବେଲାକେ ଦେଖ୍ମା, ଯେତ୍କି ରୋଷେଇବାସ୍ କରିପାର୍ମା, ସେ ସବୁ ତାଙ୍କର୍ ଶଙ୍ଖୁଡ଼ି ଭୋଗ ଦିଆହେବା। ଆର୍ ସନ୍ଧ୍ୟାରେ ବି ହେନ୍ତା କିଛି ଗୁଟେ ହନ୍ତା କରିକରି ମା'ଙ୍କୁ ତାଙ୍କର୍ ଜାଗାରେ ରଖାହେସି। ମୁଇଁ ଏନ୍ତା କର୍ସିଁ ସବୁଦିନ। ଆର୍ ଇଟା ଦେଖୁନ୍, ଲକ୍ଷ୍ମୀ ମା'ଙ୍କର୍ ଠାନେ ବି ଏଦେ ପାଣି ଇଟା ଛଡ଼େଇ ଦେନିନ, ତାଙ୍କୁ ଦେଇଦେନି। ଆର୍ ଏଥର ତାପରେ ଇଟା କିଚେନ୍‌କେ ରନ୍ଧା ବଢ଼ା କରିଯିମି। ଆର୍ ଦେଖୁନ୍, ମା'ଙ୍କୁ ବି ମୁଡ଼ିଆ ମାରିନେଲି। ଆର୍ ମା ଦେଖୁନ୍, ମୁଇଁ ଯାହା ଦେଇଛେଁ ଗ୍ରହଣ କରିନିଅ ବୋଲିକିରି ମା'ଙ୍କନେ କହେନି। ତାର୍ ପରେ ଇଟା ଲକ୍ଷ୍ମୀ ପୁରାଣ ବହି ଟିକେ ଆନ୍‌ଲି, ଫାଷ୍ଟ ଟିକେ ନ ଆରମ୍ଭ କରିଦେନି ଆର୍ ରଖିଦେନି। କାହିଁ ଲାଗି କି ସ୍କୁଲ୍‌କେ ଯିବେ ଆଜ୍ଞା, ରନ୍ଧା ବଢ଼ା ଯଦି ନି କରବ, ଲେଟ୍ ହେବା, ହଇରାଣ ହେମି। ଇଟା ଯେନ୍ ମୁଇଁ ସାମାନ୍ ଦେଖାନି ନିକେଁ, କିଚେନ୍‌କେ ଆସିକରି ଇ ସାମାନ୍‌ରେ ନିକେଁ ଆଜି ରନ୍ଧା ବଢ଼ା କର୍ମି। ମୁଇଁ ହେ ସାମାନ୍‌ରେ ରନ୍ଧା ବଢ଼ା ନି କରେଁ, କାହିଁ ଲାଗି କି ଆମେ ଯେନ୍ ମାଛ ମାଂସ ସବୁବେଲେ ବ୍ୟବହାର୍ ହେସି ନିକେଁ, ସେ ଜିନିଷ୍‌କେ ମତେ ଟିକେ ଲକ୍ଷ୍ମୀ ମା'ଙ୍କର୍ ଦିନ କର୍ବାର୍ ଲାଗି ଘୃଣା ଲାଗ୍ସି। ସେଥିର୍ଲାଗି ଇଟା ମୁଇଁ ପିତଲ୍‌ଟା ବାହାର୍ କରି ଆନିଛେଁ। ଇଥିରେ ହିଁ ଆଜି ସବୁ ରୋଷେଇବାସ୍ ଯାହା କିଛି କର୍ମି, ଆର୍ ସେଟାକେ ଅଲଗା ଜାଗାମାନକୁ ଚେଞ୍ଜ୍ କର୍ମି। ଆର୍ ଉଷୁନାଟା ଯେନ୍ କର୍ମି ନିକେଁ, ମୋର୍ ମା ଆଜ୍ଞା ଖାଏସନ୍, ଆର୍ ବାକି ମୁଇଁ ତ ଅରୁଆ ଖାଏସିଁ। ଇଟା ନୂଆ ହଲ୍ଦି ରଖିଛେଁ ଯେନ୍, ଇଟା ନୂଆ ହଲ୍ଦି ପକେଇଦେନି, ଆର୍ ଇଟା ପାଣି ଦେଇକରି ଇଥିରେ ଡାଲି ବସାମି। ଇଟା ହଉଛେ ଝୁନଗା ଦାଏଲ୍। କାହିଁ ଲାଗି ମୁଇଁ ପ୍ରେସର୍‌ରେ ନି ବସାବାର୍, ଗୁରୁବାର୍ ଦିନ କହେମି, ପ୍ରେସର୍‌ରେ ବି ମାଛ ମାଂସ ଲଟ୍କା ହେଇଛେ, ସେଥିର୍ଲାଗି ପ୍ରେସର୍ ୟୁଜ୍ ନି କରବାର୍, ଇଟା ସାଧା ରାନ୍ଧୁଛେଁ। ଆର୍ ଇଟା ଇପଟେ ଯେନ୍ କଢ଼େଇରେ ବସାନି ନିକେଁ, ଇଟା ଖିରି ରାନ୍ଧବାର୍ ଲାଗି ଇଟା ଅରୁଆ ଚାଉଳ ଇଟା ଦେଇଦେଲି। ଖିରି ଆର୍ ଡାଲି ବସେଇଦେମି। ଇଟା ତେଜପତ୍ର ଗୁଟେ ପକେଇଦେନି। ଆର୍ ଇଥିରେ ତାର୍ ପରେ ଇଟା ଇଲାଚି ଦେଇଦେମି ଟିକେ ଛେଚି କରି। କାହିଁ ଲାଗି ବଢ଼ିଆଁ ଲାଗ୍ସି ଖିରିରେ ଇଲାଚି ଟିକେ ଦେଲେ, ତାର୍ ସ୍ମେଲ୍ ଭଲ୍ ଲାଗ୍ସି, ଖାଏବାର୍ ଲାଗି ବି ପାଟିକେ ଟେଷ୍ଟ ଲାଗ୍ସି। ଇଲାଚି ଟିକେ ଇଟା ଦେଇଦେନି। ଖିରି ଆମେ କାହିଁ ଲାଗି ଅଧିକା ନି କରୁଁ କି ଆଜ୍ଞା ନି ଖାନ୍ ଖିରି, ଆର୍ ସେଥିର୍ଲାଗି ଆମେ ନ ଖାଏମୁ ଦୁଇ ତିନ୍ ଜଣ୍ ବେଲେ, ସେଥିର୍ଲାଗି ଅଧିକା ଖିରି ନି କରେଁ। ତାର୍ ପରେ ଇଟା ଦେଖୁନ୍, ମୁଇଁ ଏନ୍ତା ଝୁଣ୍ଟି ଦେଇଛେଁ, ଆପଣମାନଙ୍କୁ କେନ୍ତା ଲାଗ୍ବା କମେଣ୍ଟ କରିକରି ବତାବେ। ଯଦି ଭଲ୍ ଲାଗ୍ବା ବେଲେ ଲାଇକ୍‌ଟେ, କମେଣ୍ଟଟେ, ସେୟାର୍‌ଟେ କରବେ। ନୂଆ ଯୁଡ଼ିଥିବେ ବେଲେ ପ୍ଲିଜ୍ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରିଦେଇକିରି ଯିବେ, ଆର୍ ଫ୍ୟାମିଲି ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍‌ମାନକର୍ ସହିତ ବି ସେୟାର୍ କରିଦେବେ। ଇଟା ହଉଛେ କିଚେନ୍‌ର ଦ୍ୱାରବନ୍ଧ ଝୁଣ୍ଟି। ତାର୍ ପରେ ଇଟା ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ବସିଛେ ଖିରି ଆର୍ ମୋର୍ ଡାଲି। ଇଟା ଚୁଲ୍ହି ଠାନେ ବି ମୁଇଁ ଏନ୍ତା ଝୁଣ୍ଟି ଦେଇ ଦେଇଛେଁ। ଆର୍ ଇ ଜାଗାରେ ଇଟା ଦେଖୁନ୍, ଇଠାନେ ତ ହଉଛନ୍ ମା'ଙ୍କର୍ ମେନ୍ ଜାଗା, ଆଉ ଏନ୍ତା କରି ଇଠାନେ ଇଟା ଟିକେ ମୁଇଁ ଦେଇ ଦେଇଛେଁ। ଆରୁ ତାର୍ ପରେ ବର୍ଷା ତ ହେଲା, କାଁ କର୍ମା? ଆର୍ ବାହାରେ ବି ଟିକେ ଲେଖ୍ବାର୍ ଇଚ୍ଛା ଥିଲେ ବି ନି ଲେଖିନ, ଭିଜି ଭିଜି କାଣା ଲେଖ୍ମା ବେନି। ତାର୍ ପରେ ଇଟା ଦେଖୁନ୍, ଦ୍ୱାରବନ୍ଧ ଝୁଣ୍ଟି ବି ଏନ୍ତା ମୁଇଁ ଦେଇଛେଁ, ଆର୍ ଇ ସାଇଡ଼୍‌ରେ ଇଟା ଝୁଣ୍ଟି ଦେଇଛେଁ, ମାଡ଼ି ନି ହୁଏ ବୋଲି ଇଟା ଏବେ ନ ଦେଲି। ଆର୍ ଇଟା ଦେଖୁନ୍, ଆମର୍ ବେଡ଼ରୁମ୍‌ରେ ବି ଏନ୍ତା ଦେଇ ଦେଇଛେଁ। ତାର୍ ପରେ ଇଟା ଦେଖୁନ୍, ମୋର୍ ମା'ମାନଙ୍କର୍ ରୁମ୍‌ରେ ବି ଏନ୍ତା ଦେଇ ଦେଇଛେଁ ଦ୍ୱାରବନ୍ଧ ଝୁଣ୍ଟି। ଆର୍ ଦେଖୁନ୍, ଆର୍ ଇଟା ତାର୍ ପରେ କଳସ ସ୍ଥାପନା କରିଛେଁ ଯେନ୍ ଆମର୍ ବାଡ଼ ଦୁଆର୍ ନୁ, ଇଟା ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଟିକେ ସେୟାର୍ କରିଦଉଛେଁ। ବାହାରେ ଆଜି କିଛି ନି କରି। ଆର୍ ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ଲୁଗାପଟା ଗଦା ହେଇଛେ ଚଉକିରେ। ଏନ୍ତା କରି ଇଟା ପଦ୍ମ ଫୁଲଟେ ଷ୍ଟାର୍ଟ କରିକିରି ମା'ଙ୍କୁ ଇଟା ଦୀପ ଦେଇଛେଁ। ଆର୍ ଇଟା ଅଏଁଲା ପତର୍, ଫୁଲ, ଅଏଁଲା ଡାଲ୍ ସବୁ ଦେଇକି ଲକ୍ଷ୍ମୀ ମା'ଙ୍କର୍ ପାଦରେ ସିନ୍ଦୁର ଚନ୍ଦନ ଲଗେଇକରି ଇଟା ଘରକେ ଯାଇଛେଁ। ଆର୍ ଇପଟେ ଇଟା ଏନ୍ତା କରି ଇଟା ଦେଇକିରି ଇଟା ତାପରେ ଦେଖୁନ୍, ମୋର୍ ଝୁଣ୍ଟି କେନ୍ତା ଦିଶୁଛେ ଯେ। ଆର୍ ଏନ୍ତା କାରୁକାର୍ଯ୍ୟ କରବାର୍ ଲାଗି ଇଚ୍ଛା ସବୁଦିନେ ଥିଲେ ବି ତ କରି ନି ହୁଏ। ମାର୍ଗଶିର ମାସ୍‌ଟା ହିଁ ଚାନ୍ସ ମିଲ୍ସି। ଆର୍ ଯଦି ମା'ଙ୍କର ବ୍ରତ ଫ୍ରତ ଥିବା, ସେ ଦିନ୍‌ମନକୁ କରି ହେସି। ଆର୍ ଦେଖୁନ୍, ବହୁତ ସାରା ଇଟା ଏବେକା କରିଛେଁ। ଆର୍ ଇଟା ସାଇଡ଼୍‌ରେ ନି ମାଡ଼ି ହୁଏ ବୋଲି କରିନେଲି। ଆର୍ ତାପରେ ଇ ମହାପ୍ରଭୁ ଘରରେ ବି ଇଟା ସବୁ ମା'ଙ୍କର ପାଦ ଚିହ୍ନରେ ଇଟା ବରକୋଳି ପତ୍ର ଆର୍ ଅଏଁଲା ଡାଲ୍, ଯେନେ ଯାହା ଫୁଲ ଦେଇକରି ଇଟା ଚନ୍ଦନ ସିନ୍ଦୁର ମା'ଙ୍କର ପାଦ ପଦ୍ମରେ ସବୁ ଲଗେଇ ଲଗେଇ କରି ନେଇଛେଁ ପୂଜା ଜାଗାକେ। ତ ଆପଣମାନଙ୍କୁ କେନ୍ତା ଲାଗୁଛେ ଭିଡ଼ିଓ ଯେ, ଆପଣମାନେ ନିହାତି କମେଣ୍ଟ କରବେ। କେନ୍ଠାନେ ଯଦି ମୋର୍ ଭୁଲ୍ ଥାଏ, ନିହାତି କମେଣ୍ଟ କରିକରି ବତାବେ। ତାର୍ ପରେ କିଚେନ୍‌କି ଇଟା ଆସିଗନିନ, କିଚେନ୍‌ରେ ନିକା ଇଟା ମୁଗ୍ ଆର୍ ଇଟା ଚାଉଲ୍ ବୁତରେଇ କରି ଗ୍ରାଇଣ୍ଡିଙ୍ଗ କରିକରି ରଖିଥିନି। ଆର୍ ସେଟାକେ ଇଟା ମୁଇଁ ଦୁଧ୍ରା ବନଉଛେଁ। ଆର୍ ଥରେ ଆପଣମାନକର୍ ସାଙ୍ଗେ ବି ଇଟା ଦେଖେଇ ଦଉଛେଁ ଭିଡ଼ିଓରେ ମୋର୍ ଝୁଣ୍ଟି। ଆର୍ ଇଟା ତାର୍ ପରେ ମୁଇଁ ଗଲି କିଚେନ୍‌କେ, ଯାଇକରି ନିକା ସେଠାନେ ଇଟା ରନ୍ଧା ବଢ଼ା କରବାର୍ ଲାଗି ଛାନିଆ ମାନିଆ ହେଇକି ନିହାତି ତ ରାନ୍ଧମା। ଆର୍ ଦେଖୁନ୍, 9 ବଜଲେ ଫେନ୍ ଜଣେ ଯିବେ ତାଙ୍କର୍ ଡ୍ୟୁଟିକେ। ଆମେ ଯଦି ନି ସାରଲେ ହେବା କାଁ? ଇଟା ଦୁଧ୍ରା କରି ସାରନିନ, ଖିରି ବି ହେଇଗଲାନ, ଡାଲି ବି ହେଇଗଲାନ। ଆର୍ ଖାଲି ଅରୁଆ ଭାତ ରାନ୍ଧବାର୍ ବାକି ଅଛେ। ଆର୍ କାଣା କାଣା କର୍ମା ଦେଖିକରି ନିଜର୍ ଖାଏବାର୍ ଲାଗି। ଆର୍ ସେମାନକର୍ ଖାଏବାର୍ ଲାଗି ହେଟା ଉଷୁନା ଭାତ୍ ରାନ୍ଧି ଦେନିନ। ଆର୍ ସେମାନେ ଘି ପରଝିଲାଟାକେ ପସନ୍ଦ ନି କରନ୍, ସେଥିର୍ଲାଗି ବୋଲିକରି ଅଧା ତେଲ୍‌ରେ ପରଝନା କରିଦେସିଁ, ଆର୍ ବାକି ଆମର୍‌ଟା ଘିରେ ପରଝିସୁଁ। ଏଟା ମା'ଙ୍କର୍ ଜାଗାରେ ଭୋଗ ଲଗେଇ ସାରନିନ। ଏଟା ଦେଖୁନ୍, ଯେନ୍ ଯେନ୍ଟା କରିଥିନି, ଚକୁଳି କରିଥିନି, ଦୁଧ୍ରା କରିଥିନି, ଖିରି, ଆର୍ ଇଟା ଅରୁଆ ଭାତ ଆର୍ ଡାଲି ଏନ୍ତା କରି କରିଥିନି। ତାର୍ ପରେ ଇଟା ବାଳ ଭୋଗ ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ଆପଣମାନକର୍ ସାଙ୍ଗେ ସେୟାର୍ କରିଛେଁ। ବାଳ ଭୋଗ ମୁଇଁ ଏନ୍ତା କରିଥିନି, ଟିକେ ଡେକୋରେଟ୍ କରିଦେଇଛେଁ, ଆପଣମାନଙ୍କୁ କେନ୍ତା ଲାଗ୍ବା କମେଣ୍ଟ କରିକିରି ନିହାତି ବତାବେ। ତାର୍ ପରେ ଆଜି ଇଠାନେ ଗୁରୁବାରର୍ ଭିଡ଼ିଓ ରଖୁଛେଁ, ନେକ୍ସଟ ଭିଡ଼ିଓରେ